Mynchwa man ko kam ka yung sah. Wiar ko em, em wa sah, em wa. Tæ ha u lai chmat ya ni program sñiaw em uwi u waheh na ka chnong ka thaw yong i. Tæ toh u Shri R. M. Khlem, wa tip bha i, wa jooh man u u heh chnong, yong ka Dorbar Chnong Mynso B yong i. Bad kajooh i por la haben Khlem mat, man u kam u Finance Secretary, Financial Secretary yong ka Dorbar Chnong yong i. Tæ khut yow Shri R. M. Khlem sñiawbha u ai jingklam chikynten ar kynten, hachwa poi chikynten u pynpoi ya kani ka bynta ka program yong ka pynkup burom. Chairman wa pynlai ya kani ka meeting ko khian. Ana mar ka meeting ko khian. Nga sñiaw wa kamwa ju ong ktien. Hei yong pyrshang ko small is beautiful, na. Na man ka ka meeting ko khian ni, na. Ni man ka ka meeting ko yow suk. Ko yow tynnat. Wat ko pyntat ki waroh kat em hi, wat ki em hi ni la ki kmen. Ko yow sñiaw i, ya ki ko ka ro chairman hi por ko sñiaw. Ko man hi ka musla thaw. Ko yoh i kani ka por, ka meeting. Ha ko pynkup burom ya ki nong, ai burom ya ki nong thaw ki por. Pyntat ki di sha pen u khro. Kani toh ka Mynso Primary Health Centre. Kawa da yoh hadooh 96.37%. Ha kata ka National Quality Assurance Standard Certificate. Bad namar ka le, ka number one, hapoh ka jylla Meghalaya ni. Heipor u yoh u kong ka kani ka khubor, ka bani ha ki khubor, ha ki media, ka bani social media, bha ai kani khubor social traditional. Traditional ngai dei mui por, every plan ni ya dei. Bha, kani message of. Au pai yow mi, kani ka PHC kani, hiti por ko declare ka man marwat ma. Ka yow ka khubor nang tiok, na yow yow ma, man ka kawin ba khmat, ko yoh, hadooh ka dia ynru, ba yoh ynñiaw. Nang ni, parom ko ka, urim nga, hadooh ka tayo, pas yoh biar man kong bisa no. Tip ko de blut kir waroh, na yow tam ni na. Kare man yoh, yoh hadi na, i khubor, i local news, local newspaper, wa bitan, ba kadu na ka message, wa yoh i, lamba doktor ya, wa post ya ni. Yow pynjop i PHC waroh hapoh Meghalaya. Ka Mynso PHC, man ka top, ha ka top list. Im sa thoh re ka. Ye kata ka National Quality Assurance Standard Certificate. Sa thoh re ka. Yow sa thoh i to pa. Yow marwon ni. Top boss. Tæ pon mani. Yow man to ri na, na problem na sikte na tæ di to ta. Yow sa thoh i mut ni ka National Quality Assurance Standard Certificate. Pyntat i di kmen ko. Pynsit ka ski ka mati ko rorok. Heipor nga na mana ha chnong. Kani ka PHC ni man ka kawi PHC ko cha condemn ba. Ko cha yow beit ba. Nadooh ka location dang ka sa ka dong. Hadooh ka standard ka heipor cha yow beit ba. Hynrei pyntat pi i sa pen ko wan wa hurus da ba ya ran ro. Kata ka PHC ko sa yow beit, na waroh ka PHC waroh ko ka state, ko ka liang ni, man ka kan baru. My name is Dr. Khan Miwa, the medical officer in charge of Mynso PHC. I have been working here for four years now. U doktor in charge, u man ka medical officer, ni medical PHC ni. U doktor Islam, u doktor Islam. Ki doktor waroh ka PHC. Kiwa toh yap met masi, u wanrah ya ka burom, ya ka standard, hadooh yoh ki ka burom. Ka sñiaw wan kawa toh sap, u i kawa toh rashnong, u recognize i ka kam. Yow wan ka leh ka ding ei masi phi por, yow wan ka leh ka khubor hi na ka khubor. Wala i man ki sa yow pen ka tu ka leh, i man kiwa khen, kiwa swai ka tu ka leh, hynrei la best to me. Mem ka wi wan ka daw khang lagi, da ye poi ka thong, ka khubor mana. Hynrei ka PHC jooh i hini, wa man toh ha ka jylla Meghalaya wi. Bad chipi ni da ki kyrkhu, ki Blai kyrkhu i. Lamba yow sdang ar hajar, kam u sdang ka thaw. Ai u man ki ka pyrshuri ka, ka sdang ka. Na tiai chakran. Ha kawa i im ha im hok i. Wa pleh hok i ka kari. Bad da khlem pep, wa Blai kyrkhu i. Khublei chibun ya ka Dorbar Chnong, lamba ka SP committee, wa da organize i program. Tæ Blai na ka kyrkhu le, i ki nongyalam chnong, nongyalam thaw ki. Na ye ju suk tæ hok le bha. Nang wa ka chnong ka thaw ki, pu ki, hak le wa. Tæ ni tæ, pu ngi ki bang na, khublei chibun. Tæ ni khlem mat u, pu Sendon ni, u present ni ya ni ki award. Tæ ni ki jingpynkup burom. Tæ kyrpad u ka Assistant Secretary, sñiawbha u pynkhreh ya ki. Ya ki tiar kiwa u pynpoi khmat yong wi na ki rangbah ya wi na ki khyllipmat. Tæ toh u Shri E. Syntem, wi na ki waheh yong ka chnong ka thaw yong i. U khut ya u ban u chikmat u. Ai, ya, u sam ya kini award na ne. Ai, bada jingpynkup burom ha kini ki ar tylli ki bynta. Tæ toh u Shri E. Syntem, wa jooh ya kit ya bah ya ka chnong ka thaw yong ka Dorbar Chnong yong i. Wa jooh man u le u Chairman yong ka VEC, yong ka Village Employment Council. Hajooh i por le man u ex Financial Secretary yong ka Dorbar Chnong Mynso B, wa dang ai ti kam u dang ini ki snem wa da dep. Tæ khut u rangbah, sñiawbha u chim i ni kata, pat u Assistant Secretary u dang pynkhreh u ya ki tiar. Tæ nyngkong yow khut ya ka, ya khut ya u Doctor wa man u Health Medical Officer yong ka Mynso PHC, Dr. K. Wan, sñiawbha wan sñiawbha pdiang ya ka khut snam ka Doctor. Wa Assistant Secretary sñiawbha pynpoi ya ka khut snam. To sñiawbha pun thap kti ka dang. Seiwi wan. Sñiawbha hin, Doctor. Ai situ. To sñiawbha thap kti. Seiwi wan i jingai na ka liang ka PHC. Sñiawbha chong, Doctor. Sñiawbha kmen u em, u yow wa em ka wi ka staff yong ka Mynso PHC, wi emlang kani ka khyllipmat. Tæ toh man ka, ka ANM, ka nurse. Tæ toh ka Mrs. A. Manar, sñiawbha wan chakhmat u pdiang ya kani ka khut snam ka wi. Sñiawbha thap kti. Khublei chibun. Kini ki mementos kiwa i kam ka Dorbar Chnong Mynso B da pynkhreh i. Man ka kam ka dak kawa sah nam, sah burom. Na bynta yong i kam ka chnong kamjooh. Khamtam ya phi ki nongchah pynkup burom. Ha kawa i da pynkhreh i ki dieñ. Kiwa u thung, wa u sumar phi, kiwa man, kiwa u neh, u sah, pynbha ya ka mariang bad pynyoo tynnat ya ka yung ka sem bad ya ka hospital yong phi. Ta kini toh ki bynta kiwa i kam ka dorbar chnong em ki u pynkhreh ha jingtoh wa ka jingpynkup burom nei ka sngi ya kini ki ar bynta. Tæ ha kani ka por u khut i ya kini ki nongchah pynkup burom, ka wi hadien wi, ya u ai ki ka jingklam. Ta nyngkong ya u khut ya Health Medical Officer yong ka Mynso PHC, Doctor K. War, sñiawbha u wan chakhmat u ai ka jingklam chi kyntien ar kyntien. Ta, khublei chibun ma, waheh chnong u man u chairman pynlai kani ka program. Khen yong ni ka sngi la. Han man ngi wa mem ya bon rei le nga sñiaw wa dap i di jingsñiawngooh ma, i tæ i jingtipmit yong ka chnong ka thaw ya kata ka jingpyrchang yong i kiwa kreh ha kani ka PHC. Ni ba nga bthan kata la arsen yoh kata ka jingpynkup burom da ka chnong. Tæ ka nu jingsñiawngooh ka chnong ma, ya kata ka jingithuh yong phi, kata ka jingpyrchang, ka jingpynkynrong ya kata ka PHC. Kawa nga hi sñiaw warta, to, na kini tre chnong la ang ki mut ne. Mynchwa man ka kam ka yung sah. Wiar ko em, em wa sah, em wa. Kam tæ mo em wa pynkreh kam ha ka ka. Tæ, nga sñiaw nga le i duty yong nga hi mo kam u doktor ha ka PHC. Tæ nga yoh yoh ong tæ khadiak chapang kata ka certification wa da yoh ka PHC yong i kawa kam da ong ki ni kiwa heh na dot ne. Da yoh ka PHC yong i toh 96.37 kata ka score ma. Ha kata ka ong ki ka National Quality Assurance Standard ma. Kata ka standard toh kawa buh da ka ni ko la ju sñiaw phi ka ni ong ki ka WHO. Kawa yoh luti ka waroh ki, kita ki public health center ma, na do ki PHC, ki CHC, wat kini ki district hospital, kam ki civil ki ya ki ya le. Hap ki kaw yakhun. Hap ki kaw yakhun khnang wa yow thaw ki ka wan kata ka jingkreh kam yong kita ki, kita ki public health center. Ta ka kam ka nuksa ka ye, hawa wan pat ki sa i sa ki ka ye di pat ki. Ko nang kong to kata ka, ka kam ki nuksa ma, ka jingkhot, ka jingpliah. Ni tæ ko to kam ka jingbiang ki dawai. Tæ ka ko le, hadooh ka wan ye i pynkreh kam kita ki program yong ka sorkar. Ni tæ kita ki scheme yong ka. Kam kita ta. Hadooh ka wan sumar rui. Kita to kita ki standard kiwa awai da thaw, da measure ki. Tæ mut iwa sñiaw suk, mut da jing i kreh kam lang yong i waroh ki staff. Tæ da yi u wanrah burom ya ka PHC yong i, ko em ha ka division Mynso. Wa ka PHC yong i ka tæ to ka PHC ko wa score, ya ko wa heh tam hapoh ka jylla kam da ong ma ka tani. Tæ, ne liang yong nga, ne liang yong i ki staff, da bi di jingsñiawngooh ya ka dorbar chnong, wa da yoh tipmit ki tæ jingpyrchang yong i. Tæ i ne liang yong i tæ mut, kam kiwa kreh, tæ yoh luti i, kamwa ong i mut u, kamwa ong ma ka tani mut mynto do, chisnem u yoh i ka ka tæ, da mut i u noh i ka. I ka jingthrang yong i, ka jingthmu yong i, to mut u, kam tæ wat u maintain, u sustain, u ong bad u pyneh choh choh i kata ka standard, i kata ka jingmiat ka jingpyrkhat hapoh ka PHC. Tæ, doi tæ donhi, ni liang nga. Tæ, se wi hi mai kani ka bu ai khublei ya ka, dong wat yoh ka man ka yoh top 10, top 7 position tæ. Tæ congratulations. Ai ba u Blai nang kyrkhu kyrdoh ya phi yow. Nang lai cha phi cha khmat ha ka jingpura yong phi. Tæ nga do i tæ donhi, khublei chibun. Khublei chibun, Doctor, ya ka jingklam yong phi, bad ha jooh i por le, sñiaw wa i kam ka dorbar chnong le. Sñiaw yoh mynsiem ni wa phi em phi kata ka jingthrang ka jingangnud, wa u maintain kham bha ya ka PHC. Bad sñiaw kmen la u tip, sñiaw sarong la u tip wa hon ba ya kani ka National Quality Assurance Standard ya kawa da pait da ka WHO, ma, Doctor? Da ka World Health Organization kawa pait ya ka koit ka khiah, chi, ka wi ka pyrthai chi tyllup. Tæ sñiaw i sarong i kam ka nongchong chnong ha kawa i em i ha kawa hakhmat do u yoh ya kani ka nam ka burom lang ba ka PHC yong i. Em, ha kani ka por pa slem dai ya u khut ya u General Secretary yong ka dorbar chnong yong i, sñiawbha u ai ka jingklam. Ai khublei na ka bynta yong i lang waroh ha ka por. Waheh chnong, chairman wa pynlai kani ka jingyalang, kani ka step. Bad ya i lang waroh ha kani ka por kat wa ya em, chim kulum ya itæ. Ki kyntien khublei na ka liang jong nga kam wi na ki dkhot jong ka executive chnong, nongkitkam yong ka chnong. Ha ka 11 tarik ya jong executive committee, na ka liang ka office jingskhem memorandum agenda ya kawa kam kani ka program. Yoh i ya kani ka jingmut na u waheh chnong. Tæ ki dkhot yong ka executive committee chnong la kata ka por, hadien wa ya klam ya kani da ya mynjur lang i ha kawa pdiang ya kani ka jingpynkup burom ya kini ki ar bynta ya ka PHC, bad kam ju ya ka Bachina. Mju yoh sngi ka kawa kam kani ha ka chnong ka thaw yong i. Na ka liang yong i than ka office kawa chim ka kam kani, bun sien pdiang i duk ki complain letter, ki jingkynnoh kiwa dap kiwa bun. Chitom ba i bun sien hap suki, hap pynleh pynleh i ya ka kam. Tæ ka sngi bad ka por kawa kam kani, na ka liang ka office chnong pyndap ki i da ka jingkmen. Kat haduh wa yoh i ya kani ka por kam ni ka maman. Tæ nga yoh wa kani u man ko ka nuksa wa bha ya ka chnong yong iwa nang yoh i ya kmen ha kiwa bun ki liang. I la yoh suk hi u ya kit ya bah ya ka kam chnong kam thaw. Ka ya kit kam chnong kam thaw to iwa suk ya ka mon suk bha. Taw kam tæ ong i phi dap du jingkynthoh iwa bun. Tum phær ya itæ. Ka liang jong nga, ka liang yong i ta ong nga wa da kit i ka kam tæ. Da toh cha patok le ha hi ya lai. Kita kin tæ lengkot kam ki jingsnam sien ka liang jong nga. Tæ ka jingkhublei hi man ko. Ta ka di ka por i ki dkhot jong ka executive committee chnong kat kiwa ya u em. Ka jingem yong ki pynman chngain ko ya ka office le. U pyndep ya ka di ka kam. Kawa na ka bynta ka PHC, lang ba u doktor, ki staff ka di u em. Ya ka jingkloi jong phi u pdiang ya kani ka jingtyrwa sbun yong i kawa khian na ka liang jong ka office chnong, ka dorbar chnong i bro ka wi. Ya ka Bachina, ya ka bei u pa yong ka, kiwa yung sem yong ka. Bad ya i ki dkhot yong ka chnong kat wi san ei wi em ha kani ka por. Da phah ya kani ka warta la ka group chnong, da ka bai chnong i, pynher ya kani chapoh chnong chapoh thaw. Ta ka jingtip toh hi dei dei ka chnong ka thaw. Tip ki ya kani. Da saw kmen i na ka liang jong ka chnong, bad na ka liang jong ka office chnong ha kani ka por. Ka jingkhublei man ko ya phi lang waroh. Ka jingem yong phi pynman ko ka jingchngain ka burom hi ya ka chnong ka thaw ha kani ka por. Khublei chibun le ya u Mister R.M. Khlem, wi na ki dkhot chnong kam tu, ko ka ya ka jingklam. Mat phang ka jingklam jingkatoh kani ka por. Bad kam ju ya u Mister E. Syndem, ya ka jingpyndep ya ka program kawa da chnia. Ka liang ka chnong, phah i phi ka jingkyrkhu kyrdoh, bad ka jingkhublei sngew. U Blai Kynrad u nang kyrkhu kyrdoh u i phi, khamtam. Kyrdoh, bad ka jingduwai. U Blai wa em ryngkat u phi, ti diang ti mon. Wa lai chynnin chawa, la di kjat, la da ka kali. La ni ha kinu kinu ki bynta jong ka jingdawa jong ka kam ha ka jingim. Kyrkhu kyrdoh ya ka yung ka sem. Phi doktor, ka Bachina. Bad kam ju i ya i lang waroh ka mada ong tynne. Tæ sap thu ka poi cha ka u kot, da ka liang ka office chnong cha ka. Kyrkhu kyrdoh ya phi, bad ya pra ya ni, u lai di wa suk wa sai cha ki kam jong ya la ki jong ki kam. Kawa chnong. Bro, tau. Tau, tau, tau. Apker dah. Sok, sok, sok. Pachini, pachini, pachini. Sa, raisin. Raisin, raisin. Raisin, pachini, pachini. Pachini. To. Kalai, kalai sen ni jengah hiau, kalai sen ni jengah hiau. Apker, apker. Ayo, betul, umi ya Allah. Ta, ta. Ta. Sama mama, sama mama.